Wek diäär kɔc tɔ̈ ye tɔ̈u Nakuru ja Nairobi. Wek kuɔi pe wek. Kɛk looi ë guëëc Nairobi, cie nɔn cieŋ kɛ piɛth. Guëëc ë yen akë looi Nairobi. Moc ë jɔl a ben ayeer, ayeer. La moc ben, wu ben thiëëk. Na cï ben thiaak paan cï Kakuma ama Thudan, ka jɔ ilɛ Nairobi, ama Nakuru, tɛm ba ŋic la rëër. Ke yïn la rëër pöl, ku la thaŋ ŋany mɛth. Ŋa lueel ë pïïr cï kën apiɛth? Bäkï pïïr ë? Bï raan aa yo, yo yen ëmɛn thiin ku ŋɛny athɔ̈u, mɔc atɔ̈u ë yen ë ja wëu looi. Monyduön na ke kuöl, kënë anë ajïth, kënë dɔɔc ŋiɛny thar aye. Kënë ŋiɛny thon thar. Yöŋö kë cï nak looi? Wo wek ëtënë we jɔl ɔ jakï cam, na jakï cam ke we jë bal. Ku jakï mɛth cɔɔl, mɛth ë jur jakï cɔɔl. Bïkï wek jɔl a dɔm tök ë city, ŋa le wek. Pïïr kënë bï rɔt gen ɛn. Dai tïŋ bï rɔt gen ɛn. Ŋiɛckï kë rëër ɣɛn Kakuma ke piɛth. Ma däŋ wäldiën aye thiëëk, buku thiɛɛk nyaai tënë milion ke dhïc, ku ye dhuk ayeer, ke lik tik lɛ na, tik lik lɔ Nakuru la tik kɔ̈r, go miɔl ayeer ëmën. Wek ɣɔn ye ke tuɔɔc ɛn acï ke ba tuɔɔc ɛn miɔl, cie raan JRS. Wek ku lum ŋën wek ka guëi. Wo kic arïk, wo cï wo kɔ̈th kal wo dal. Jakï tïŋ da. Pïïr maŋ. Acie pïïr kulu. Wo ke cam wään yï visa, wo cam ya cït. Man wo cï wo ben cam mam Kakuma. Ye ŋa lɛ̈i wek? Bäkï röt gen. Yï kënë ala gör ja Nakuru. Yï kënë Nairobi. Ye jɔ kɔɔr yen jön piëëth yeŋö. Ma ya cul cï kë töŋ monydu thar ëntök. Ke lueel bï ke looi dï? Bï ke looi dï kɔc kï apar? Ŋɛny do mɔc kɔc kï. Ye guëëc? Aguëëc dë. Guëëc ënë akë la wɔɔc dï, ku waan ke röt. La wɔ röt ke yuɔ̈k du tïï, bï lisi gɔɔc bï ke bɛ aguai. Bï aguai, ram far. Guai lisi ke bac. Wërɛc kuc. But wek kɔc tɔ̈ ë area, wek röör tɔ̈ ë area. Ya lueel bï tik jɔl ya rɛ̈ɛ̈r dï run ke ŋuan, run ke dhïc, ke cïn mɛnh dhiëth? Cï kawac ke thöl. Na ye raan cam kɔc cï nɔn raan bal. Bï ya wek kawac yïn la dɔm cök tiak lueel. Ma bal en cï kueet paanden. Dɛ̈rë ka jɔ tik, la rac. Kɔn dï dɛ̈rë kï ya dë. Ee raan tik ë lëu tuɔɔc kï 200,000 Kenya shilling. Ye jɔl ë wën bï ŋu tik ŋu bɛ jɔl ë wën. Nɔŋ wë loi. Ku ba ye cuar piny wën. Ma kuɛth, jar kuɛth yïn raan ke murɔ liep thok, ama cul liep thok. Ata ke cul thok liep para ke ditu. Ku jakï, acïn der ben jakï kuɛth nim lam bar dio. Murɔ ben. Yöŋ a wek ben thie ku jakï thiak ka ye röt. E bo looi di? An raan cɔl Mariak, Mariak Gäräŋ. Riaŋ Gäräŋ Deŋ kuër rɔt mɔny kɔŋ ŋɔ̈t kony në raan kɔc rɛn. Ko cam an acï cäŋ ayer këdun cï be kërë. Bullshit. Ɛn raan cɔl Aparo Sweet Killer. Ko cie Sweet Killer guac diäk kula ge. Ko da. Murgi ato Kakuma. Cie kai ke di. Ba diäär röt ke looi dï, diäär Nakuru? Diäär Nakuru? Bï ke kɔɔr kɔn. Kɔɔr, kɔɔr kɔc cït wok. Yan ku kac Nakuru, ke diäär bï na riɛk nïm bën. Diäär Nakuru ka riɛk nïm bën. Yeah. But Nakuru ka kaŋ kac köl tök. Na kac. Kë loi rot that way, ai rot jï lik, ya, ye ke jɔ lik guai rot rat tɔ ye. Ka. Wai Nakuru kɔc la ku ka de 20 shilling ama 200. Ade nyandi, ade nyandi ya kɔn Nakuru apiɛth thiak wan nɔn ya tuɔi ke diɛn ri. Ya tiŋ ya le ja thok. Ka ba kɔɔr, okay, apiɛth. Fa wek ka ba ke pol pïïr, cï piɛth. We diëru ja nyan tɔ Nakuru ja ke pol. Ayo, mac na le ma cin tem cin aye, le le ŋo, ma chana ni are. Në ba ŋeer ë bï piɛth juɔc, acie ba bɛ̈n, acie ba bɛ̈n jɔ juur, ku wek ke tueena, yïn ke cul bɛ̈n jɔ juur, ku yen cul tök amɔn. Yen a tïŋ wala, meth ala bak yök dɛ̈ŋ mïth ke ŋuan, mïth awäc, mɛnh athith, kënë acol, kënë maŋök. Ku yen guëëc ëbɛ̈n. Further aa ke duɔ̈n. Ye bï we looi bɛ̈l. Yen an jai lɔ ayer wëëdu. Sharmuthina. Dëŋ kɔc alɛc. An cam rin tɔ̈ aye. Ama dëŋ monydiën tɔ̈ aye. Ama tikdiën. Ma lueel gak athok. Toothpick. Kuc. Ŋic. Fe. Fe. Yan TV kën aa, puɔth aa këduɔ̈n, abɛl ke diäär.